Komen Lake. Komen Lake. Ripengrang, chinga da·o Komen Lake gate-ona sokaha, ian pulko Komen Lake ine sal·prete tarie donaha. Chinga da·o tik-tak sokaha, chinga Komen Lake-ko chinga mesokanggen. Iano Komen Lake ine tarie donako ia pulko sal·prete rate donako nikenga. Ian lake, Komen Lake ine tarie donako nikenga. Chinga da·o Komen Lake-ko napange nigen. Ian rochakani biap, ian ge·gittam dake island donga. Ia ge·sa, aiwa ge·sa aro jangchio ge·sa donga. Uachi ringo chobate nina gita entry sotbongako game pedal boat-ko ra·angna gita man·gen aro nina gita videos, photo ka·narang man·gen. Mainanoba iano bisong iachi re·na gita boat-rangko on·a aro nina gita on·a. Nikna gita ibaha bewalde dal·a aro nikna gita chanchiako chu·sokatjok. Da·o chinga niade nianggen, ia ripengskarangba bang·a. Bisongba an·senge nikjana. Deba an·senganiba somai donga da·nangmo. Ia ia biaprangde tangtangon pulrangba donga, deba da·o aran kari, bol bijak rurong kari ong·anigimin da·o wachi kariosa an·senggen. Ia, niatbabo. Chi hak chadenge dongenga ian. Ripengrang, na·simang ninakode ia Spiderman-rang donga, bang·batan aro photo ka·e video ka·na gita man·gen. Ia Komen Lake, aiwa boat chogiparang. Degimina. Aro chinga maibanggen, boat choanggen. Da·o inggenok chinga boat-ko. Ge·sao namo island na? Oya, ia da·o mesokatgen. Ia island dakgipa ia chinga. Ia island dakgipa ge·sa chinga da·o boat chogen. Ia nikatenga. Uchi bugarani donga. Ko da·o anga mesokatgen. Kenga. Ia. Demna chinga ia da·o bugarani donggipachi chinga ianggen. Ia ko da·o chinga mesokatgen. Ade, nang·ni sing·aniko ade mingsa aganchakna sikengamung. Iakora maidake nikenga na·ara da·al i·sokbaimung. Angade an·tangde an·senge nika aro anga mijang ibanade sikengachim. Indiba anga ia boat-rangko chona man·a. Indakemingna uachiko mesokatbo, ia mosarang ga·sutokenga. Gadoerengsa ha·brango roenga. Demna anga aganatna sikenga. Da·o chinga da·o bugaranio chinga ka·gen aro mesokatgen. Mainanoba ia chi dal·a an·chenga. Rona suk ong·e nika. Angade iakode nike jokon ni namen nikeha. Mainanoba bi·sa nena YouTube-rango nike ina sike dongenga. So mikbokjon dakpil·a, ia bugarani kni ro·a. Ekdom tiptop sila. Ia bini ki·merangching gimikan tiptop ong·a. Ia nibora ia sokko. Saobade rim·na gitik, cha·na gitik dakai gnok. Aiao inmanpila nini bugani nitoaniara maichi to·gen. Tam dongena. Demna mangsade ua inon dongaengade. Demna angaba bugamung on·chi agangrika. Bugani gimin anga an·tang sambao dongemung aganade sika. Ia bugani gimin da·o anga talatgen. Hai. Chi sambachi tode namgenkon. Ade ia bugakode ade mikbokaiaha, sila dakle, gitchak sila no. Silaba aro kniba ro·a dakle. Aiyo, rim·roke sala siaengjokba. Bildur rim·atna gitik dakpila sokon gipok, mande sakgipok. Iara bini ki·me dakde dal·a aro ia taibo sila, me·chikni iba mesokatna jamgenkon. Demna anga aganatna sikpaenga. Na·simangba nina ibagenchimong ong·ode, ia Ampati Komen, ia Ampatio ong·a. Komen Lake ninagipade re·babo. Mainanoba an·senga biaprang, chi dake dal·a. Nianirangba bang·a. Ia Ampatio ong·a. Iani maibara, ia lake-ara Ampatio ong·a. Demna iakosan ong·a angni aganatna skanian. Ia songonide ong·ja, chade Bajongonisa ibaemingna ia Bajengdobaoni ibaesa chinga iako nina gita iba, chinga somairangko nanga. Re·aniko dakna amengjok. Inen ia mitela sakantikon, nisoenggipa sakantikon. Chinga re·aniko dakaenga. Island ong·a, chinga chi jangchi ong·enga da·de. Ia ga·suakode nokrangba ga·sua. Chinga ia robajok. Aro mikkang antirango ba mikkang jarango sokbaaniba aro chance dongtaenga. An·sengbate, nambate robajok.